ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓓꓰꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓓꓰꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓔꓴꓽ ꓚꓽ ꓔ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓶꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 26 ꓕꓱ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 25 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ 12 ꓣꓳ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓘ-ꓡꓲ-ꓳ-ꓒ ꓬꓴ-ꓓ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓽ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓤˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓦꓵ ꓡ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓤˍ ꓟ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓢꓴ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓢꓰꓼ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓝꓴꓲ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓜꓲꓻ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓯꓹ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓰꓽ ꓕꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓰꓼ ꓡꓰ ꓘꓳ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓰꓽ ꓕꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓹ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓣꓳ ꓐ ꓙ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓬꓴ-ꓓ ꓒ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓪˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓞꓲꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓪˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓰꓽ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓰꓽ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿